A ye ke loŋ keleŋ, ka i to sene ko kaŋ, i ye i bolo maa biŋ juu wonimalu la. Wo kofe, i bolo ye i wañaa damina ka kudu wulenu bo a kaŋ. I la ko ye tami juuya la, haŋ i ye waa dandalilaa do bara waati meŋ na. Dandalilaa ye i bolo mafele aniŋ ka a fo ko, i bara ye ko kunkoyaa ye i kaŋ. Wa i ye basi meŋ saŋ farimasi la. Niŋ wo ke la, i la kunkoyaa di baŋ. Meŋ ye i ma tuŋ, wo le ye ko i ye a susa suña fila tele kodo i la kudu ma. Koni i le ye a fo ko, basi meŋ dumaŋ te ŋ ye, n keto mankoroŋ jii le susa la n bololu ma. Mankoroŋ le dumaŋ ŋ ye ka tami a bee kaŋ. I le miiriya do, a fo mankoroŋ di se i la kunkoyaa ñabo la? Eŋ-eŋ. I ti se gbansaŋ teŋ i la kunkoyaa ñaboñaa ladanna i jede ma. Basi ñuma bee na a lodiya fo i ye la le dandalilaa kumakaŋ na. Tuma do, wañaa ni kudu te i bololu ma. Koni kunkoyaa do ye i ma, kunkoyaa juubaa. Kunkoyaa wo ye hake le di, aniŋ ñaboñaa keleŋ pe le ye a la. Saki meŋ tere a ni la Isa tere dukolo kaŋ tuma meŋ na, hake kunkoyaa keleŋ wo le tere ye a kaŋ. I bolo di yoro niŋ kaŋ ka a ye ko meŋ ke la a la.